Khe Purnojoy para, bo Purnojoy para ni thik salka bai khe bo Jampui Hill ni Moing Yathao tola se bo, bo Moing Yathao tola no bo para. Hing khe jang bo buskang tre para khungnoi khungtham tong hing ye khna ou. Hing khe bo khe hathái kchu se Tripura ni highest kchu thaoh Jampui Hill. Bo hathái no. Abo ni Moing Yathao tola khe taoh bo Purnojoy para. Bo para wo uchit chung nuhboi nuhboi no ka ye tong ou ba, nuhboi nuhboi no kaukma salai tong ou. Jang bo chini mama bai, cameraman jang khe di. Jang mama bai salai nai. Mama bo, bo le nini nuh de? Aini nuh na. Oh, bo 66 pala bo nang boro para kha, bo nini nuh rao nuh tang ou. Chung sornathi klái pai, o bo bri phang tongnai ma dei jora kha jang khe para kcha jang khe. Sornathi klái pai no kha bo sinai. 97 klái, 98, 99 yo rao nai. 99. Abo wo ro wo para khamo ne? Hing khe brekhe brekhe nuh rao le mai ha de? Mai ha no. Bo lai thanma de mai na? Lai thanai ma bo PM. Di, di de si de? Di ya. Ene kya di. Khe boro para le brekhe brekhe chapai phi brekhe brekhe. Are no wang tri pho kre kha bo rega ni jao khe rega. Tang chalai phi jao ong khe, je sa chanai han phi yo, yak gu rao, yak thai rao chalai. Khe pho no bang mai rao, bai rao mai thai ya khe. Aro tulai tusa, tulai tusa khe. Hing khe tre maha kau mama bo lai thanngnai 25 bosor, 25 bosor CPIM chalao ye phamo de hamkhu. Na bo IPFT BJP sorkar ong ye 6 bosor chalamo de hamkhu, bo lai thanma de hamkhu na bo taoh wo tongnai nani sorkar de ham. Bo ni tui sa sa de. Je chung simoi sning jora khe bo dabi dawa nouhhouhma le pas guna gun taoh wo ha wo chakri bokri ni baoh panda wo khe bo se abo dei ma le sa kroi no ong tong. Chakri bokri hai kau. Hing khe taoh wo nini mote wo le ba chungroi re ba bo le hamo hingmo ma wo no buktui, mane Delhi wo achouh ri khe spono MP song khe nini mote ham, abo ma no sa. Chung, ang san chungmo khe nima dak dak pho thaiha tong khe taoh no je sungmo kauthaima no khe chung le susa ye phaimo ba je bo IPFT BJP hing ye poila khe boro no chung tong ou. Abini bo raja bsung hing ye baihkhouh ye phai boro bung no saoh ba hanglai tha, ada khe bo abo Motha ong phuh wo Motha bai IPFT. Ang sari tonggramo le tak khe taoh jora le IPFT no tong pho. Tar mane, nung khe jang ri ni hing pho sagra mai ya kho, na ar khe na brekhe. Ba, bo, ma, Kritish Singh. Bo no no ri nai chung tui thanngmai tre. Oh, mane, bo no ri nai ha. Tar mane BJP. BJP no se bung le bahcham khe tar mane BJP ri ha. Acha, khakchang ou. Hing khe taoh khna khna ma ma nung khun je bo para ni 80 bosor kaha, bo bodei bodei tui rao, hor rao pho bung kau sa khna, party ni khe bo bodei bodei khe sa khna. Nuh bo, bo se ham le hamo, bo se chakri bakri khe le kroi. Bo laisa phaimo, taoh bo buskang, taoh bo sorkar, bortoman sorkar, are hing ye, mama ni khuding khe chung sa khna ha, hing khe tre chung kaukma kaham khnai kheno, mama tre ni sa chungmo rao, tongmo khe bo nai tongnai Tiprasa rao ba 19 dopha rao brang nainai, brang pho naisao nai, boro tui kroi, ho kroi, kma lama kroi, kma kroi, brang pho nai ye, brang pho kaham khe mchi thu, sa khna ri. Khe mi asa halai phainaima wo bodei ma sanma sujuk mai ya, taoh le nrao bai sanma sujuk khe mai mi bo ye bari khakchai no ma tong ou. Khe chini main tak khe taoh wo nangmo dei ma le chung booth center. Skang CPM ni sa wo pho, je pho buskang wo khe booth ong khe booth center no no ri nai ha, ri nai ha. 25 bosor ri nai ha, abo ha khe bro no se jodi phikhlai mi khe ro para no ong nai hing ya, booth center juk chung khe nouh bo ba tui mani somoi khe booth ri ma se khroh khroh klái mi. Khe mi jodi se booth le buktui zaga ma ri phi. Chini abo sa khe booth rung kloma, waiha kha Lokhipur ma ri phi ou, waiha khe Rambador ma ri phi ou, waiha waiha booth do khe bo Helenpur wo pho no ma ri phi ou, khe mi nai yag mi hing phimo se sa chung no khe thung to dei khe se ma tong phi. Mane booth center ong nai ha, ong nai ha, ma taoh wo phung ya kho, ar be? Booth center la ong nai se hing, ong nai se hing se hing ya. Bo se tui se tui re, bo chini samila ka jang Helenpur chini jang chicken pa bro le, je kruha mari ma jang khe, gosira mari khe he gosira se tong lo. Chung last ta bai se bai re, bai se bai re. Taklái le khna phi ha, Asapara se ri nai khna phi ou. Khe mi, bo chini dei ma siya rung ya mano nangkhruh maimo dei ma se lama se jodi tongna mo khe, boro se mai ruh phiya pho buskang ni jora le boro booth center khe ye, bo polling agent khe boro booth center ma nangkhruh se ma tong khe, nangkhruh dei ye ma kchai ruh phiyo. Eng khe lama, lama le nrao pho malai di khna, gari se bai su, kokhlai bai su tma se ong tong. Acha, tao mama nung pho khna khna, bo jang waiha, jang waiha khe Loksipur waiha, waiha khe bo jok ma para o, hing khe waiha Rambadur. Rambadur o, akhe mari hing khna o. Hing khe tao khe, buskang o tao bo brang mari nai hing kha sa para de, ta boro mari nai hing khna o. Hing khe tao chung kau ma kaham tre khna le phi nai, jang chini mama bai salai nai, jang mama le brekhe brekhe tang tui bagan bokcha de khe phi da, abo se salai nai. Mano sa phi nang ba? Mama nung le bagan de khe, na, brekhe chá phi tong da. Akhe bagan bo kuai sa sunoi no ano, teh ma teh no pai no nije no khe no kai ma tong ha, abo phosol rao le ma tang ya kho, ma tangmo rao le abo tao khe sa dre. Mane khe chung khe huk se tang chánai ma. Acha, sorkar ni dei rao le kuai chara rao, ba tre tre chara rao to haiching rao tma rao, haiching kaima rao kuai chara rao ba, abo dei ma rao khe maimo rao le tong bu tong ma bri khe. Haiching chara hing ye skang phuh wo hing le ha o, mainai, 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 mainai hing no hing le ha o. Bo se being ha nang le, being para le, scheme sa le mai le mai khna abo aini thing pho daha hing le hing o, tini la sing ye account no se rang kho pho kroi. Hing khe mane daha le hing o? Danai le daha hing sanai le spo. Abo khe, abo Helampur ni ma mung hing kha. Ang bo no samung pau tha. Abo bung se. Vice chairman da? Vice chairman abo Binu hai chin, Ram. Hai chin dani le koi. Binu Ram da. Abo bung, bung dami hing mano. Binu Ram ni phi kha. Chini panel bislai, bislai abo. Mane, ara so ma party ni vice chairman. Bo. Binu Ram, Binu Ram. Mo than, mo than no ha khe bo. Ni abo bung da ha ni. Tao pho maya kho. Tao tin la sing pho maya kho. Khe bodi bai, bodi bai, are, thung phe mo le bang mano sorkar ni. Tao le chung se jepho, buskang le haba le jepho chung se kaham khe nani ha hing le hing ya ou. Chung bu koi maha bu siya le kha para bu kroi tang chánai ma huhba khe chánai ma bo khongreng koi de huhba khe nai ma khano soilang soilang borsa ni, borsa a khe tingba tingdouh kai pho phosol phai phi ma bo khe le mang phi nai, tin noi tin tham. Hing khe khusphi mai phi nai, aro wo se se noi se tham. Khe boro bai ma jora wo khe tin la asa jora kosto hing le siya, kosto mo le. Acha, khe tre maha mama. Mata nouh le mai ha de nouh le? Nouh pho maimo no. Skang do phe ha mai ou. Abo taoh bo kutha no hing phi sti, bo kutha kha phi ha. Khe bo bai pho no je cha de ar no ma tong phi gra ha, khe taoh bo uchi ha, tre bo buskang wo chalu khenai khenai hing he ma khe bo. Je mai nai mai ou, mai ya mai ya khe ma khe taoh tin la si bo ku pokri khongpai tong brouh khe. Mane, wai tei le soro tong ou, mai nai. Ar de? Ar no. Election le ya khe mai ya he phe taoh khe. Khe bo election ni skang se saro ma skang phuh le, abo taoh khe election la ya khe chung le saro mai siya no ha, sa ha. Khe taoh sa di bo lama rao pho no hing nai nai ra di, joto nai nuh tongmo hor pho no are, phayu phaya, phayu phaya, sob somoi kaham khe sa wati thoh ha, nougkha sa song khe chini para le current se kroi ha. Hing khe abo bai, abo bai nai ri lama pho hing. Tai phuh sapai thang ha, abo ang ching se. Bung bung ya. Bini thing betha kau kaham rao khna ou. Arpho bung sapaimo kau soh no. Lama pho se nai nai ra di, tui ni baoh pha re. Tui pho no ha. Bo taoh chalu naima current khe chalu ya. Tin la sing tui kroi chung le tui ma nung phung ya chung to ha. Taoh khano Phagun Choitro maso se tui raimo ni di. Hing khe bodei ma bai, bodei ma bai khe chini lama rao mo ha, bibinno samung se chaya ha. Khe party le je jasi party jepho, ang pai khe ano se su sa di, ano se su sa di. Jepho buskang le ang se hing ha, bo bukbui khe ri khe no, hela, hela bai. Moha se samai nai se kri kha. Abo khe mo ye. Abo khe mo ye chung le nai nai ra di hing rao pho nangkhruh maimo lama tong khe. Sa chini bo lama rao, tui rao, hor rao, ma rao, ba panda pho, tre dabi dawa bibinno subida rao no khe maimo rao tong khe, sa chung no nangkhruh ye pho no khe ri sa di hing, hing man kau. Kau khe nai di mama, chung le rimai ya. Bo se chung keha no, nai tongnai chini Tripurasa rao brang pho no naitho, hing khe nai tongnai chini 19 dopha rao brang pho no naitho. Ro zaga wo para wo tui kroi, ho kroi hing ye tao somoi mote phai ya. Somoi mote tma ong ya, lama ka somoi mote ma tang ya hing ye. Sa khnai rao chini mama, hing khe thik abo dei no nai tongnai rao pho brang kaham kaham, brang sorkar bai pho salai tho, je department pho salai tho, joto na current kroi, continue ma nama, tui kroi, tui continue ma man bo ye. Chung real ni rimai ya, are phi pho chung, khu pole chung pusai nai, nai tongnai rao no. Bono chini kchaimung le chung le ri le ri ja mai ya, nung samo kaham le kaham no, chung le ri le ri mai ya, arpho chung phnuh ma le phnuh ye nai. Mane, boro zaga wo, bodei ma, Purnojoy para wo, tui akhe khe tong ou, hing khe, lama pho akhe khe tong ou, hing khe current pho akhe khe tong, asuh boro le chung samai ou, tre chung le kau le bo le, chung le minister bung phi ya, tre bung phi ya khe chung le saja mai ya, chung arpho khupo mungha le, bo news de, ba bo khupo de, chung bsai ri nai. Are hing ye, joto no khakchang bo kau.